မတရားလာမင်းထားပဲ။ မင်းက ဇာလူမျိုးလေးလဲ။ ဘယ်လောက်ကွာကြကေ ကဲ မင်းက ဇာလူမျိုးလေးဆို ဖြေပေးမယ် လေ။ ဖိနပ်ချွတ်ပြီးတော့ ရိုက်မှာ။ ဖြေပေးမယ်။ ယကလေး လာရောင်ရို့ပိုင် အနှိုက်ရှင်နဲ့နေပြီး ဖြေပေးမယ်။ လာခဲမိန်သား ကမ္ဘာမှာ နာမည်ခေါ်လိုက်ကေ ဘုရားလို့ ထူးတဲ့လူမျိုး အာဇာတိကြောင့် သိလဲ။ ခွေးသူတောင်းစား။ လိုင်းထက်မှာ တက်ပနာ ကုလား ကုလားလို့ ခေါ်ပနာ ဆဲ လူမျိုးရေးပဋိပက္ခ ဖြစ်စေတဲ့ကိစ္စတိကို အထူးသတိထား ရှောင်ရှားဖို့လိုပါတယ်။ ဒီကိစ္စတိစွာ ကျွန်တော်တို့ ဒီအာရက္ခပြည်မှာနေပြီးကေ ဒီကိစ္စစွာ အင်မတန်မှကို အရေးကြီးကိစ္စဆိုစွာ အားလုံးလည်းအသိပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီက လက်ရှိမှာက လူကြီးတိစွာနေပြီးကေ စဉ်းစားပနာ ဇာပိုင်လုပ်ရဖို့လေးဆိုစွာကို သူတို့စဉ်းစားပြီးကေ အားလုံးစည်းဝေးတိုင်ပင်ပြီး စဉ်းစားပြီးကေ လုပ်နေဖို့လို့ ကျွန်တော်တို့ကလည်း ယုံကြည်ပါတယ်။ ယင်းအတွက်နဲ့ လူကြီးတိ ဇာလုပ်နေလဲဆိုစွာ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်ရပါဖို့။ လူကြီးတိရဲ့ ထွက်လာရေ သတင်းတိ ကြေညာချက်တိကို ကျွန်တော်တို့ လိုက်လို့ စနစ်တကျ ဖတ်ရှုပနာနေပြီးကေ လူကြီးတိလုပ်ဆောင်ရေ လမ်းကြောင်း အာရက္ခတပ်တော်ခေါင်းဆောင်တိ လူကြီးတိလုပ်ဆောင်ရေ လမ်းကြောင်းအတိုင်းကို ကျွန်တော်တို့က ညီညီညွတ်ညွတ်နဲ့ လိုက်ရဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ယင်းပိုင်မဟုတ်ဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့ကနေပြီးကေ ဒီလိုင်းထက်မှာ အထူးသဖြင့် TikTok မှာ ကျွန်တော်မြင်ပါတယ်။ ကုလား ကုလားလို့ ခေါ်ပနာ ဆဲ လူမျိုးရေးပဋိပက္ခကို ဖြစ်စေနိုင်ရေ အပြောအဆိုတိ အကြီးအကျယ် လုပ်နေစွာတိကို မြင်ခဲ့ရပါတယ်။ လူတိုင်းလူတိုင်းမှာ ခံစားချက်ရှိပါတယ်။ သို့သော် ခံစားချက်ကိုချည်းပဲ ဦးတည်ပြီးကေ လုပ်လို့ ပြောလို့ ဆိုလို့ ဆဲလို့ မရပါ။ ဇာဖြစ်လို့လဲဆိုရင် လက်ရှိမှာက ရန်သူတိစွာနေပြီးကေ ဒီလူမျိုးရေးပဋိပက္ခကို မရရအောင် သူတို့လှုံ့ဆော်နေရေ။ ပြောရဖို့ဆိုလို့ရှိရင် ရခိုင်ပြည်မှာ လူမျိုးရေးပဋိပက္ခ မဖြစ်ဖြစ်အောင်ကို သူတို့က ရတဲ့နည်းနဲ့ကို သူတို့က လှုံ့ဆော်နေရေ။ ဇာဖြစ်လို့ဆိုကေ စစ်ရေးအရ ရှုံးနိမ့်လာတဲ့အခါမှာနေပြီးကေ ဒီပဋိပက္ခကို မရရအောင် ရန်တိုက်ပေးနေရေ။ အရင်ခါလည်းသော နှစ်ပေါင်းများစွာ ဒီလူမျိုးရေး ဘာသာရေးပဋိပက္ခတိကို ရန်သူတိစွာနေပြီးကေ စနစ်တကျ သပ်လျှိုသွေးခွဲပနာ လူမျိုးရေး ဘာသာရေးပဋိပက္ခတိ မဖြစ်ဖြစ်အောင် ရန်တိုက်ဖူးခရေ ရန်တိုက်ခရေ ရာဇဝင်တိ အများကြီးရှိရေ၊ သမိုင်းကြောင်းတိ အများကြီးရှိရေ။ ဒီအခုလည်းသောနေပြီးကေ ကျွန်တော်တို့ ရခိုင်ပြည်မှာနေပြီးကေ ဒီလူမျိုးရေးပဋိပက္ခကို မဖြစ်ဖြစ်အောင် ရခိုင်နဲ့ ဒီမွတ်စလင်တိနဲ့ လူမျိုးရေးပဋိပက္ခ မဖြစ်ဖြစ်အောင်နေပြီးကေ ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့ လှုံ့ဆော် ရန်တိုက်နေစွာတိကို အထူးသတိထား ရှောင်ရှားဖို့လိုပါတယ်။ ယကေ ကုလား ကုလားလို့ ဆဲပနာနေပြီးကေ ဒီလူမျိုးရေးပဋိပက္ခ ဖြစ်စေရေ TikTok တစ်ပုဒ်ရဲ့ comment တိမှာ ဝင်ပြီးကေ ကြည့်လိုက်ပါ။ အားလုံးစွာ အများစုစွာနေပြီးကေ ဒီရန်သူတိရဲ့ lobby comment တိ ဖြစ်ပါတယ်။ ချ ချ အားပေးတယ် ညီချေ အားပေးတယ် ချ ချ ဆဲ ယင်းသူတို့ကို ဆဲရဖို့ ကုလားတိကို ဆဲရဖို့ ယင်းတိစွာနေပြီးကေ လူမျိုးရေးပဋိပက္ခကို လှုံ့ဆော်ပေးနေတဲ့ သူတို့တိ comment တိ ဖြစ်တယ်ဆို အထူးသတိထားဖို့ လိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ကျွန်တော်က မြင်လို့ လာရောက်ပြောပြရခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ အားလုံးကို သတိပေးစီချင်ပါတယ်။ TikTok က ဒီရခိုင်ပြည်သူပြည်သားတိ TikTok သုံးနေကတ်တဲ့ ညီချေညီမချေတို့ အထူးသတိထားစီချင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ကျွန်တော်က လာရောက်ပြောပြရခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ အားလုံးကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။